Sina matis, yemedet. Ok, juste le micro, s'il vous plaît. Janet Chagwan. Janet Chagwan. Thank you very much, excellent, mesdames et messieurs. One round of applause. Janet qui vient de nous qui est la danse. J'ai déjà mis dans les cadeaux du monde. I 30. I 30. G 55. G 55. G 55. Regarde, regarde. Ensuite, G 52. G Kenen tani min armat. Ensuite, G 53. G 53. Bonne chance. G 53. G 53. O 62. O 62. N 33. Ados nini minyak kita mau berin. Francis.